Labban naktin. Mes asmai stwi teinū. Kwaitēimai nadirītun kīrsa laūmans, kwaitēimai nadirītun kīrsa laūmans, aptiktun Pergrubrjan. Teinū ast Welideinā, welidēiniska kērda, welidēiniska kērda. Laūmas izēit en krantan, iz azzaran, prei azzaran izēit en krantans. Turītun swāise dēlans, mazzi būtwei mūtun swāise rūkans, anga ni swāise rūkans. Ast teinū pilnibi, teinū ast pilnibi, stwi ast pilnibi en undu, en azzaras undu, stwi ast undaniska, undaniska pilnibi. Sen wisawīdiskans panikans, sen wisawīdiskans laūmiskans pawīstins, adder stwi ast dāngus mēniks, dāngus pilnibi. Zūrgi mēn teinū skraida antis, zūrgi mēn antis skraida. Beggi as pagaūwuns stwi bilītun ezze pergrubriskans pawīstins, ezze pergrubriskans pawīstins. Beggi nūmans prawerru aptiktun Pergrubrjan, Pergrubris ēit pa biskin pa meddjans, pa meddjans. Kāigi tāns ēit pa meddjans. Tēt ēit pa meddjans, kāigi antis bilāi. Tēt ēit pa meddjans, kāigi antis bilāi. Ēit pa meddjans, be meddjai ast zaljai, pastānja zaljai. Tēt Pergrubris ēit pa meddjans, kāigi stwi ast en azzariskai plattibei, en azzariskai plattibei. Teinū en undu maldā Dēiwi, ainuntkui sinda na swāise krēslan, aha, spārts maldā Dēiwi sinda na swāise krēslan, sinda na swāise krēslan, be kāisa swāise kēbilins, kāisa swāise kēbilins, kāisa swāise kēbilins, be mēniks klepasi, be mēniks klepasi. Stesse paggan mes teinū stelēimai en timru, mes asmai en timru, mes asmai en timru, mes asmai en timru, dirīntei en mēnikas swāikstan, en mēnikas swāikstan. Wisēimans ast labban naktin, deiwūtiskan Welideinan, deiwūtiskan Welideinan, be warewīngin Pergrubrjan, warewīngin zaljan Pergrubrjan wisēimans, Dēiwa deiwūtiskan ērdiw.